Log on, tune in, find out. Another good idea from Cambridge. ད་ས་ཆ་ཟེར་ན་རྒྱལ་པོ་ཟེར་ནོ་ད། རྒྱལ་པོ་དེ་ད་གཡོག་པོ་ཟིག་ག་ད་མེ་ཡིན་ཉོ་ཟེར་ཙ་གི་ལ་ཡིག་ ད་དེ་ཡིག་ད། ད་དེ་ཉིན་ད་རྒྱལ་པོ་ཟིག་གི་སོག་རྫི་སོང་ད་རུང་གོ་ཟེར་ནི་ད། གན་གི་ཨ་ཝ་ཟིག་གི་ད་མེ་ཏོག་ཟིག་ག་ཡག་ས་ཟིག་ཨོ་ཅན་ཟེར་དེ་མོ་ཟིག་ཁུར་འཇུག་ད་དེ་ད། ད་མེ་ཏོག་དེ་ཡག་ནུག་ད་ཁོ་ད་དེ་གི་ད་ཨ་ཝ་དེ་ད་སོང་ད་ཨ་ཝ་ཁ་ནང་མེ་ཏོག་དེ་ལངས་དང་། ལངས་དང་ད་ཁོ་བཞི་བ་ཆང་ད་ཁོ་ཨ་མ་ལ་བལྟས་ནས་ད་ཨ་མ་གི་ད་ནང་ཆང་ལ་ད་ཁོང་ཨ་ནང་ཧྲིལ་བུ་ད་འོག་གི་གང་དེ་ནས་མེ་ཏོག་དེ་མོ་ཡ་མཚན་དང་ད་ཨ་མ་གི་ད་ཨ་ཀི་ཉ་དགོས་ནི་ཟིག་མ་རེད་ད། རྒྱལ་པོ་ཚང་པོ་དང་ད་ཨ་ཀི་ཉ་ས་མ་ལ་དེ་མོ་དེ་ད་ཅིག་དགའ་ཡོང་ནོ། དེ་ད་རྒྱལ་པོ་ཚང་ཞིང་དང་། རྒྱལ་པོ་ཚང་ཞིང་ནི་ད། ད་རྒྱལ་པོ་གི་ཅིག་དགའ་ཡོང་བ་དགོས་ནས་བ་གི་ཅིག་དགའ་དང་ཡ་ད་འདི་ད། ད་འདི་ད་བ་གི་དགའ་ཟིག་མ་རེད་ད་ཁོ་ཡིན་ན་ཤོད་རྒྱུ་རེད་ཟེར་དེར། ད་ཁོ་མེ་ཏོག་འདི་བ་གི་ར་ཧ་ཟིག་དགོས། ད་ཅི་ཡིན་ནམ་ན་ར་ཧ་ཟིག་ཙར་ཅང་དགོས། དེ་ད་བཙལ་སེང་དུག་ལ་མེ་གཉིས་གི་སེང་དུག་ལ་དེ་ག་ད་ཉིན་ད་བཙལ་ལ་མ་ལངས་ད་བུད་སོང་ད། ད་སོང་སོང་ད་ས་སྟོང་ཟིག་ག་སོང་། ད་གི་ཚུ་ཟིག་གི་ཁ་ནས་ད་ཁ་ཚུ་ཟིག་ག་ཐུག་ད་ཁ་འཇུ་མ་ཐལ་ད་ལྟོགས་ཀོ་ནི་ཆེ་ལ་ད་དེ་ག་ད། ད་ཁ་ད་ཨེ་ར་མི་ཆེ་ད་དྲིན་ད་ལེ་རྒན་ཟིག་འོང་ད་ཚུ་དེ་ཁ་ནས་ད་ལེ་རྒན་ཟིག་འོང་ད། ད་ལེ་རྒན་དེ་ག་ད་ཁི་ཆུ་གང་འཇུ་གི་ནི། དེ་ག་ད་དྲིན་ད་ཁོ་གི་ལོ་རྒྱུས་ཚང་མ་བཤད་ལ། དེ་ག་ད་ཇོ་བོ་དེ་ག་བཙན་པོ་བཏང་ནི་དེའི་ལོ་རྒྱུས་ཚང་མ་བཤད་ལ། ད་དེར་ད་ལེ་རྒན་དེ་ག་ཡ་ད་ཇོ་དེ་མོ་ཟིག་ན་ད། ད་མེ་ཏོག་དེ་ད་སྲིན་པོ་ཡོད་ནི་ད་ཡོད་ནི་རེད། ད་ཚུ་འདི་ག་ཧ་ཀ་འཇུག་ནི་རེད་ལ། ད་ཚུ་འདི་ག་ཧ་ཀ་འཇུག་ན་ད། ད་ཁ་འཇུ་འཇུ་ད་མི་ཐང་ད་ཇོ་ཁོ་ལ་ཀ་ཤོན་ད་ད་ཁོ་ཇོ་ཚུ་ག་ཧ་ཀ་སྐྱ། དེ་ནས་ད་ལེ་རྒན་ན་ཤོན་དང་། ལེ་རྒན་ན་ཤོན་ནས་ཚུ་ག་ཧ་ཀ་སྐྱ་སོང་། ཧ་ཀ་ཐང་དྲན་ད་ལེ་རྒན་གི་ད་བཅུག་སོང་ལ། ད་འདི་ད་ཉག་ག་རྒན་གི་ཧ་ནང་སོང་ལ། ད་ཧན་རྒན་ད་ཁོང་ཨ་ཟེ་ད་བྲག་ཁུང་འདྲ་མ་དེ་མོ་ཟིག་ཡོད། དེ་ནང་ད་གསེར་གི་ཁྲི་ཟིག་ལ་དངུལ་གི་ཁྲི་ཟིག་ལྕགས་གི་ཁྲི་ཟིག་དེ་མོ་ཟིག་གསུམ་ཡོད། ད་ཅི་དེ་ད་སྲིན་པོ་ད་ཁྲི་དེ་ད་ཆུ་སྲིན་པོ་ཨར་ཀི་འཇོག་ཉན་དེ། དེ་ནས་ད་ཡ་ཟིག་ད་ཁ་སོང་། ད་ཁ་དེ་ཧ་ར་སོང་དྲན་ད་བ་ཀ་ད་ས་ཆ་ཡི་ཕྱོགས་དེ་ཚང་མ་ད་ལོང་བ་དེ་ད་ཧྲིལ་བུ་ད་མེ་ཏོག་དེ་གང་ད་བ་དང་། དེ་ནས་ད་ཁ་སོང་ཁོང་བ་དེ་ན་སོང་དེ་དྲན་ད་གསེར་གི་ཁྲི་ལ་དངུལ་གི་ཁྲི་ད་ལྕགས་གི་ཁྲི་དེ་ཚང་མ་བ་ནི་ད་ཁ་དེ་གི་ཞིག་གི་ཁྲི་ཟིག་གི་ཡོག་ག་བཞག་དེ་དང་། ད་དགོང་མོ་ས་མདོག་ལོག་གི་དྲན་ད། ད་ལྕགས་ཀྱི་ཤ་དངུལ་གི་ཤ་ད་གསེར་གི་ཤ་དེ་ཆུ་ཡོང་ད་ཤང་ཤང་ཤང་ལ་གོ་རེ་རེ་ཡོང་ད་རང་རང་གི་ཁྲི་ག་ལ་ཀ་བ་དང་། དེ་ནས་ད་ཁི་ད་བ་ག་རི་ཁུ་ཟིག་གི་ནང་ན་རུས་པ་ཟིག་གཉིས་ཀ་རུས་པ། ད་ཁ་ཚང་བ་ནི་དེ་ཐང་ལུག་དང་། ཁི་ག་ལྕགས་གི་མ་རལ་གྲི་ཟིག་ལང་ཆང་རལ་གྲི་དེ་ནས་ཆག་ཅིག་རྒྱལ་དང་ད་རུས་པ་དེ་ཅིག་ཚེ་ནོ་ལ་ད་རུས་པ། ད་དེ་འུ་མོ་ཟེར་བ་གི་ལྷ་མོ་ཟེར་ན་དེ་མོ་ཟེར་བ་གི་ཡག་ས་གི་ཉན་ཉན་སོང་ཅིག་དེ་ནི་ད། ད་འུ་མོ་དེ་ཅང་མ་ད་ས་མ་ལ་དེ་མོ་དེ་ཡོད་གི་ས་མ་ལི་གི་ཞག་ག་ས་མ་དང་གོ་ལི་ཡག་སི་ཡོད་ཐུང་ད། ང་ཞག་དུ་ཀུ་ཐང་དང་ད་ཤི་ཀོ་ར་ཡང་འུ་མོ་དེ་རལ་གྲི་དེ་གི་ཞིག་ཚེ་ནོ་ལ་འུ་མོ་དེ་རུས་པ་འཐོར་སོང་ཡང་ཤི་ཀོ་ར་ཨ་རི་ཁི་ན་ཅི་དང་ད་གི་ཅུ་སོང་ཟིག་ད་སོང་ཤུགས་ད་ཁི་ཨ་རི་མ་རལ་གྲི་དེ་ལང་ཆེ་འོང་ད་འུ་མོ་ད་ག་རུས་པ་དེ་ཐང་ཤུགས་དང་ཁི་ལ་ང་གན་ཆུག་ལ་དེ་ལ་རལ་གྲི་ཁ་ཅིག་གི་ཚེ་ནོ་ད་འུ་མོ་དེ་ཤ་ར་སི་ལི་ད་ཉིག་ཉན་ནོ་ད། ད་ཁི་འུ་མོ་དེ་དྲིས། ད་མེ་ཏོག་འདི་ཆི་ག་ལེན་དགོས་ནས་ད་ཆུ་གང་གི་ནས་དེ་མོ་དེ་དྲིས། ད་འུ་མོ་དེ་ད་ཁ་ལ་མེ་ཏོག་ལེན་གི་འོང་ད་འདི་ཆུ་གི་བཙན་པོ་གི་འདི་ག་བཀག་སོང་། ད་ཆུ་དེ་ཤི་གི་འཇག་མི་ཉན། ད་ཅི་མེ་ཏོག་དེ་ཟིག་གི་ན་རེ་མ་ཏོག་ག་དང་ད་གི་ཉ་ད་ཅི་ཁུ་ཤི་ར་ར་པ་ཉིང་འཇོག་དང་ད་ཁུ་ཆེ་ར་མེ་ཏོག་ཆེ་ར་ད་ག་རེ་མ་འཇུག་དེ་ཟིག་ཡ། དེ་ནས་ད་བཙལ་གི་ཡ་ཟི་ལི་དེར་སོང་བ་མི་ཀི་ན་མེ་ཏོག་ཏོག་འོང་ཤི་ཁོ་ར་ད་རུས་པ་གི་ཉིན་གི་ཞག་དང་དེར་ཁྱེར་ད་བྲིས་དང་། བྲིས་བྲིས་བྲིས་རུ་ཚུགས་ཀ་དེ་ཐོན་ད་ལེ་རྒན་དེ་གི་དང་། ད་ལེ་རྒན་གི་ད་ཅི་མེ་ཏོག་ཆེ་བ་ལང་ཟི་ད་ཅི་ཁི་ཆེ་བ་ལང་ཟི་ད་ཅི་ད་རི་མ་ཤོག་ད་ཁི་ལ་ཀ་ཤུན་ད་ད་ཁི་ཉན་འཇུ། ད་རི་མ་བཙལ་དེར་བ་གི་ལ་ཀ་ཤུན་ན་ད་ཚུགས་གི་སྤྱི་ད་ཐོན་བ་ད་གི་གི་ད་སྲིན་པོ་ཆུ་ཤི་སོང་ཟེར། སྲིན་པོ་ཆུ་ཤི་ལ་ད་བ་ཀ་ཟླ་ལང་བ། ད་ཚུགས་སྐྱ་དང་ད་གཅིག་གི་ཤོག་རྩ་གི་རྒྱ་གི་གཅིག་གི་ཤོག་རྩ་གི་རྒྱ་ད་བ་ཀ་ཚུགས་ན་ཧ་ལས་ལ་ཧ་ལས་ཀ་རེད། ད་གི་ཚུགས་ན་ཧ་མ་ཐེ་ཟེར། ད་རེད་ད་ངོ་ད་ཡང་བ་རྒྱལ་པོ་ད་གི་མེ་ཏོག་དེ་བྱིན་བཏང་ཟེར། རྒྱལ་པོ་བྱིན་ནོ་ད་རྒྱལ་པོ་གི་ཡ་ད་ཡང་རྒྱལ་པོ་གི་ཡང་ད་འདི་འོག་གི་དཔའ་ལ་ཉན་གྱི་མ་རེད། ད་འདི་ད་མེད་ན་ད་གསོད་དགོས་གི་ཟེར། ད་ནི་ད་ཁི་གི་ད་རྒྱལ་པོ་གི་བཤད་རྒྱུ་ད་ཁི་ཨ་ཕ་ཤི་ལ་ལོ་དགུ་འགོར་སོང་ལ། ད་ཁྱོད་ཁི་མཛོད་ཁང་གི་གདན་ཡིག་ད་ཁི་གང་བཞག་ཨ་ཕ་གི་གང་བཞག་ནི་མི་ཤེས་གི། ད་ཁི་དོན་རྩ་ལ་མ་ཉན་དོ། ད་ཁྱོད་ཚེ་ཕྱི་མའི་བར་ད་དེ་ཅིག་ལེན་གི་འཇུག་གི་ཟེར། ལེན་གི་འཇུག་གི་ཟེར། ད་ཙ་གི་ཡ་ཟེར། ད་ཁི་གཉིས་བ་ག་སྡུག་བསྔལ་ད་ཚེ་ཕྱི་མའི་བར་ད་ཆི་ག་འཇུག་གི་ནི་ཟེར། ད་ཉིན་མཚན་གི་ན་བ་ག་སྡུག་བསྔལ། ད་ཁི་ག་སྡུག་བསྔལ་ད་མི་ད་ཁི་ག་ད་འུ་མོ་དེ་ས་མ་དྲན་ལ་སོང་བ་ར་ཁྲི་གི་ཡང་ཕྱིར་ར་འུ་མོ་དེ་ཞིག་སུས་གི་བཞག་དེ་ན་ད་འུ་མོ་གི་ད་བཤད་དང་ཟེར་གི། ད་ཁྱོད་ཉི་མ་བདུན་འདྲ་མ་ཟིག་ད་ཁྱོད་བ་གི་ན་ད་ཁྱོད་རྒྱལ་སྒོ་མ་འབར་ནང་འཛུལ་འཛུལ་བ། འདི་ལ་ད་དེ་ཁ་གོ་པ་གོ་ནི་ད་འུ་མོ་ཟེར་རྒྱུ་ད་ཁི་ཉི་མ་བདུན་འགོར་ད་འུ་མོ་ཟེར་རྒྱུ་ད་ཁྱོད་རྒྱལ་པོ་ཚང་སོང་བ། ད་ཁྱོད་མཛོད་ཁང་གི་གདན་ཡིག་ཁོ་ཚེ་ཕྱི་མ་སོང་བ་ལ། ད་ཁྱོད་ཨ་ཕ་ལ་ལ་ཐུག་ག་ད་ཁྱོད་མཛོད་ཁང་གི་གདན་ཡིག་ཁྲི་རིམ་པ་དགུ་བརྩེགས་གི་ཡོག་ན་ད་ཡོད་གི་དེ་ཟེར་དང་། ད་སོང་དེ་ཟེར་རྒྱལ་པོ་དེ་ཟེར། ད་སོང་རྒྱལ་པོ་དེ་ཟེར། ད་རྒྱལ་པོ་གི་ཞིག་རྩ་དྲིན་ད་ཁྲི་རིམ་པ་དགུ་གི་ཡོག་ན་ད་ཡོད་དང་། དེ་ནི་ད་རྒྱལ་པོ་ཡ་མཚན་སྐྱེས་ལ་ད་ཁོ་བ་གི་ཁྱོད་དེ་མོ་ཟིག་ཚེ་ཕྱི་མ་སོང་ལ་ད་ཁོ་ལ་ཚེ་ཕྱི་མ་ཨ་ཕ་ཞིག་ལྟ་གི་འཇུག་ཟེར། ད་ཁྱོད་ཆི་ག་སོང་ནི་ག་སོང་དེ་དྲིས། ད་བུ་ཙ་གི་ཁོ་དེ་ག་སོང་ནི་ཟེར་ལ། རྒྱལ་པོ་དེ་ག་བཤད་ལ་ད་རྒྱལ་པོ་ད་ཡ་དེ་མོ་ཟིག་ན་ད་ཁོ་ལ་ཅི་འཇུག་གོ། ཁོ་ལ་དེ་ཟིག་གོ་ཟེར་ད་ག་ཆི་ལ་སོང་། ད་རལ་གྲི་ཁ་གི་ཁ་ཞིག་ཚེ་ནོ་ལ་ད། ད་ཁི་རུས་པ་འཐོར་རུ་སོང་། རུས་པ་འཐོར་ནོ་ལ་ད་ཁི་ག་ད་རུས་པ་ཤ་རང་དང་ད་ལྷ་མོ་དེ་ཁི་གི་ཉེ་ལ། ད་བཙུན་མོ་ལ་ད་ཨ་མ་ལ་ཁི་ཆུ་གི་ད་སྤོ་ལ་ད་བསྡད་དང་ཡ་ད་འདང་ཟེར།